Awas. Bapinggir sadiki. Oma, Oma, jang taru kira Oma, eh. Ada parampuang da bawa bendi, Oma. Tapi penumpang Oma. Eh, bapinggir situ jo. Nah, boleh. Nah, pelan-pelan. So mo sampe, so mo sampe. Oh. Aduh, ini no. Selamat pagi. Selamat pagi semua. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu. Aha. Aduh. Pagi. Oh, selamat pagi. Aduh, ada Tante Dora. Selamat pagi. Aduh. Weh, ini bawa ini, kang. Apa? Apa, bendi? Jack, Jack, buat Jack. Oh, oh. Jack. Jacknya Om Utu, kang. Iyo, biasa. Ada tunggu-tunggu, ada tunggu-tunggu pa Utu to. Macet lo. Oh, Utu mo singgah. Soalnya torang dua baku janji kalamaring dia mo singgah pa kita. Oh. Makanya ada tunggu-tunggu ya. Abis itu kong Ola batelfon. Ah, kong? To, Ola batelfon, "Dora, napa Utu ada ini, nya mo dapa jemput." "Dari kiapa nto, Ola?" "Utu ada tim doa, tim pi hari jadi." Aduh, aduh, aduh. Mari orang tu Jack, so mo tarlambat kita, da harap-harap, so mo tarlambat, mari orang tu Jack, ta mo pake jo dulu, eh. Ah. Makanya ada bawa to tadi. Iyo, luar biasa ini, kang, Tante Dora. Yang pasti kita hari ini mo ka kantin mo cari ini. Mo acar, mo cari apa, cari apa? Tinu, tinu deng tu. Oh, sadiki le apa? Depe, kalu kalamaring Utu bilang torang baritual, tapi ritual sadiki le itu. Oh, iya, iya. Oke. Mar sebelum torang mo bacarita banya, kang, ini hari, kang, torang mo sapa-sapa dulu torang pe pendengar, ya, yang selalu setia, yang ada badengar di radio kacil, di radio basar, rumah tangga, nyanda ada tangga, deng ada depe tangga. Mungkin ada di atas pohong. Siapa tahu ada rumah pohong, buah. Ah, rumah pohong. Kong kalu ada bapete-pete cingke, nah, kong ada pegang radio, no, dorang jaga badengar tu. Selamat pagi for semua. Selamat pagi yang di pasar, kan, di pasar-pasar, di kantin, mo ka kantor, hati-hati, macet, ini dia macet luar biasa. Betul. Biasa, sudah jo torang mo bahas tu macet. Dari kalu nanti nyanda macet, kalu anak-anak sekolah ada libur. Ah, itu dia. Kalu anak-anak sekolah masih ada beraktivitas, nyanda ada apa, belum libur, nah, berarti so bagitu hari-hari Manado. Iyo, betul, betul. Torang pe pemerintah pusat dari, sampe dari pusat kote, sampe di daerah, sampe di desa-desa. Samua dorang nyanda mo dapa cumu satu-satu, kang. Betul. Dari so tarlambat. Yang pasti untuk semua, apalagi yang dalam oto, hari ini yang dari rumah-rumah kopi biasa to, Iyo. Smokol dulu. Yang pasti hari ini tetap semangat. Ih, mar kalu mo pi karja musti ba absen dulu baru. Oh, iyo, betul, betul. Nanti terlambat le potong gaji. Iyo, for torang pe bapak-bapak TNI, Polri, kang. Yang salalu badengar, oma, opa, nona-nona, nyong-nyong. Iya. Ah, deng apa le, anak-anak, torang pe ade-ade, kang, salalu. Ih, rupa Nael bagitu jaga dengar. Nah, iya, betul. Nael pande bacarita nih, torang salalu dengar Baober to. Nah, itu. So lancar. So lancar. Deng torang pe lansia. Semoga jo ini hari sehat-sehat selalu. Deng katu torang ini apa, di rumah saki le. Oh, iyo, betul, betul, betul. Tentu di rumah saki ada yang di sana. Dia so, aduh, rasa saki skali, badengar Baober, ih, so langsung cerah-cerah dia. Semangat, karena tatawa-tatawa terus. Iyo. Apalagi memang kalu torang badan sakit, tapi tetap bersyukur. Itu yang, hati yang gembira adalah obat. Hati yang gembira adalah obat. Walaupun cuaca memang seperti ini ya, Tante Dora, kalau kita lihat cuaca sekarang mendung-mendung. Apa BMKG bilang? BMKG bilang apa? BMKG hari ini hujan petir. Jadi, iyo, jadi tetap waspada. Apalagi yang ada, kita musti bastok banyak dang kalau begitu. Itu dia. Tetap waspada. Apalagi yang itu yang tinggal-tinggal yang di rumah-rumah yang rawan banjir dang, deng tu tanah longsor tetap waspada. Iyo, kang. Apalagi skarang ini dia, torang mo lia torang pe utang ini, utang. Hutan, bukang utang. Jadi ada dua. Kalau Manado itu kwa, kang. Kalau dang logat-logat Manado, utang itu ada dua. Utang itu hutan, deng ada itu utang, utang piutang. Jadi jangan salah. Doi itu depe nama. Nah, gitu ya, torang yang, apa, yang kita pe maksud tadi, kang, Yelin, torang apalagi sekarang ini apa sama deng yang dia ada bilang tadi, musti hati-hati karena tapi Oma bilang itu pepohonan, nah, pohon. Betul. Itu pepohonan sekarang so kurang. Nah, itu hutan-hutan yang ada di Sulawesi Utara sekarang so berganti. Nah, berganti apa, bukan lagi kehutanan. Nah, so ke perumahan. Ah, itu dia. Iyo. Banyak buka-buka lahan, kang. Iyo, yang banyak yang buka-buka, potong-potong lahan. Tebang-tebang pohon. Tapi Kong baru sebenarnya nyanda ganti. Iyo, tapi sebenarnya Tante Dora boleh no tebang tu hutan, tapi pada intinya harus ada izin. Jang yang apa? Yang ndak legal, yang ndak ilegal. Nyanda, yang legal pokoknya dang. Sambarang dang bapotong-potong pohon, kang. Mar memang katu betul. Apalagi di kalau mo bilang-bilang di Sulawesi Utara itu terkenal dengan torang pe nyiur melambai. Tu kiapa bilang nyiur melambai? Banyak pohon kelapa. Ah, banyak pohon kelapa. Kong sekarang tu pohon kelapa masih banyak sebanyak dulu atau? Nah, itu dia. Iya, toh? Banyak orang tebang-tebang, kan? Iyo, artinya katu begini, silakan kalau memang mau buka Lahan. lahan, perumahan atau mau membangun apapun itu dia. Misalnya kan dia so bekeng satu unit itu taruhlah dia minimal ada satu bibit pohon yang boleh mo batahang air kalau mo ujang. Betul, betul. Artinya katu bukan sekedar torang mo menghindari itu bencana alam. Mar itulah katu bekeng sadap torang pe di dalam rumah. Jadi baangin-angin, jadi sombar. Iya, betul, betul. Jadi sombar tuh. Tapi apalagi kalau tanam buah, begitu depe buah dudu-dudu muka pohon, kayak ni. Sadap. So ada buah mo makan apa? Ih, ada tapi rambutan kote so babuah. Tapi bete, no? Iyo, tapi jangan ini di bawah pohon kelapa. Kalau ada tu yang jatuh. Oh, jangan kalau itu. Ni boleh bawah pohon kelapa. Sedangkan di bawah pohon alpukat kalau mo dudu, kong kalau dia so masa dia ciri, aduh, kita pernah. Oh, pernah? Kita, oh, pernah ada tajatung akang tu alpukat itu dia. Astaga. Itu Yelin kalau orang tuh so pangge bakalae, so kalau sayang dia alpukat ada ciri, sementara bajumur baju tuh, sementara bajumur-jumur baju, kong dia ciri pas di idong. Astaga. So itu sering boleh mo tasar balik kesan idong tinggi. Wih, bapuji diri sandiri dong, eh. Atau cium tu alpukat, kang, pagi-pagi. Aduh, apalagi hari ini untuk semua pendengar gitu ya, torang hari ini pe topik torang pe hutan so dapa sayang. So dapa sayang skali torang pe hutan ini, kang. Banyak penebangan. Apalagi kalau mo lihat tu ada furniture-furniture, mebel-mebel. Ah, sekarang kan sementara ada top-top itu meja-meja dari kayu, dari pohon-pohon. Betul sekali. Kong tu souvenir-souvenir dang kayak rupa beking rumah-rumah kacili dang. Dari tu ada dari kelapa, kong pohon-pohon gitu ya. Kalau itu souvenir-souvenir paling dorang ambe depe bahan baku yang dorang so potong yang sisa-sisa dang, mungkin sisa kalau pohon kelapa kan biasa dorang beking depe kayu itu beking rumah. Iya, iya, betul, betul. Atau beking tampa tidur. Aduh, gaga sekali itu dia. Kong depe sabut kelapa dang untuk keset, keset dang. Iyo. Seka-seka kaki kalau orang Manado bilang. Iyo, iyo. Seka-seka kaki kang orang Manado bilang. Oh iya. Seka-seka kaki, keset depe bahasa Indonesia. Campur-campur kan, gado-gado hari ini. Iyo. Jadi ini hari, memang ini hari torang baku dapa dua kebudayaan. Iyo. Kebudayaan Sulawesi Utara dengan kebudayaan Kalimantan. Kalimantan. Jadi campur gado-gado hari ini. Iyo, ndak, gado-gado itu enak. Oh, toh? Betul, betul. Iya, betul. Toh, so di situ so ada, sehat, depe sayur, so ada depe kol, toge, Kacang, apa lagi, panjang. kentang, kacang panjang, toh? Iyo. Betul. Enak toh kalau makan kerupuk. Iyo, iyo. Betul. Iya, sama no deng, kong torang dua ada pidis-pidis bacarita dah ini. Campur-campur. Jadi begitu, kang. Apalagi kalau kita mau lia-lia dang, kang, Yelin, kalau dari Kalimantan sendiri kan itu banyak dang di depe hutan itu kan memang terkenal. Iyo, betul. Hutan Kalimantan. Mar kalau dorang jaga lia-lia dang di sosial media, kang, dorang jaga potong-potong itu pohong dang. Iyo. Kong dorang jaga langsung jaga bentuk dari pohong itu, dorang so langsung jaga bentuk tu potong, kong dorang langsung bentuk meja, kursi. Betul. Kong sayang sekali dang dapa lia itu pohong so deng ratus-ratus taong to, kang. Iyo. Apalagi kan depe kayu, memang kalau mau beking meja itu furniture atau mebel-mebel begitu. Oh, gaga skali kalu dia so vernis. Betul. Apalagi kalau apa ya, torang-torang yang suka skali tuh, apa ya, kayu-kayu yang apa ya, jati, kayak rupa apa itu yang terkenal juga, ulin. Nah, itu, no. Banyak sekali tu kayu-kayu. Tapi sebenarnya, Ta Dora, boleh no ambil tu kayu-kayu. Mar ganti. Mar ganti, mar ganti, tanam, misalnya, ulang. Misalkan tuh dia so deng so membahayakan, kang. Iyo. Misalnya dia so membahayakan, so talalu tinggi, talalu basar. Iya. Biasa orang bilang, talalu tinggi, basar, mambawa di situ. Tatut gitu ya. Ya, enggak, itu kalau kemarin nggak bahas depe butu. Beking-beking tako gitu. Jadi, nah, itu kalau memang nda apa-apa, kalau memang so membahayakan, potong, mar katu ganti. Iya. Betul. Supaya ada, apa, dorang bilang peremajaan. Jadi kalau so potong itu yang so tua, iya, musti ada le tanam. Karena katu itu mo tanam pohon itu bukan sama dengan torang mo makang, abis makang kong kanyang. Iyo, betul, betul. Nah, dia katu musti ada depe proses. Ah, musti tanam pa dia, belum dia mo bertumbuh. Kalau dia bertumbuh gaga, kalau dia mati, nah berarti katu musti ada berapa-berapa pohon memang ndak apa-apa kan, apalagi sekarang so banyak sekali itu furniture-furniture kita ada lia, meja-meja, aduh, gaga, gaga skali. Iyo. Duh, gaga skali tu meja-meja dari pohon bagitu, betul, dorang apalagi kalu so dapa depe urat kayu dang bagitu. Aduh, mahal, aduh, makin, oh, mahal, mahal sekali itu, tuh, Ta Dora. Yang pasti untuk apa, semua pendengar gitu ya, tentunya kalau kita bisa melihat dengan torang pe topik hari ini, tentunya kita juga bisa belajar bagaimana cara kita melestarikan lingkungan itu ternyata penting sekali gitu ya. Oh, penting sekali. Menjaga kita pe hutan le. Iyo. Lebih penting. Mar kalau di Minahasa, kalau di Minahasa Utara itu, Minahasa Utara, kalau ada mo acara pernikahan, orang mo kaweng, iyo, kalau orang mo kaweng dia, dorang musti ada itu mempelai itu musti tanam pohon. Iya, masih, musti ada tanam sekarang. Pohon. Musti tanam pohon. Oh. Jadi itu pohon apa dorang ada di lokasi dari pemerintah kabupaten, so bilang, kalau mau ada pernikahan ini apa mempelai perempuan laki-laki itu musti tanam pohon begitu dari keluarga. Oh. Nah, itu bagus. Iya. Itu bagus supaya katu memang ada itu hutan itu tetap ada terlindungi, betul, dari peremajaan, misalnya orang potong-potong itu no ada depe ganti. Nah, berikut kalau misalnya kalau Yelin tanam pohon waktu mau kaweng, iya, begitu Yelin bajalang, eh, Ma, coba kok torang mau lia tu pohon itu masih ada atau nyanda, kang. Ah, balia gini, ih, ternyata kok ini pohon ini so 20 tahun. Berarti sama dengan satu umur deng Yelin pe, iya, pernikahan, toh? Iya, iya, betul, betul. Anniversary, kang. Anniversary. Memang ini memang budaya, mar apa, kang, bisa mengajarkan torang bagaimana, bermanfaat, iyo, kayak filosofi torang berumah tangga, bagaimana torang bisa tumbuh, apalagi torang sama-sama merawat, kang, sama, iyo, sama dengan tu tanaman, kang. Iyo, begitu no, mungkin depe simbol, kang. Sama deng katu torang mau batanang rica. Torang musti sirang-sirang pa dia, torang musti sayang-sayang. Ah, bagitu lei torang pe hutan, torang musti sayang-sayang, torang musti perhatikan. Betul. Nah, karena memang dapa lia, apa, torang pe hutan ini sebenarnya so dapa sayang sih, dapa lia. Nah, walaupun kalau kayu-kayu sekarang yang di jalang-jalang dang. Mo tanam biasa kan di pohon-pohon, dapa di pohon-pohon, di jalang-jalang itu kan so gersang-gersang tu dapa lia karena, iya, betul, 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 ada pohon-pohon yang memang so mengganggu depe akar itu, yang depe akar itu so mengganggu trotoar, apa kan boleh mo, Iya, mo tebang. itu, boleh mo ini toh, iya, itu kan mengganggu keselamatan le toh. Iya, betul, betul, betul. Nah, itu ada depe pohon itu, apa depe nama ini? Yang nyanda Apa itu? mengganggu, yang nyanda mengganggu itu, tatambuya ka apa itu yang di muka kantin itu dia. Nah, itu salah satu rekomendasi for mo, boleh mo, apa, batanam karena depe akar, kata depe akar tunggal. Depe akar tunggal itu nyanda maraya ka mana-mana dang. Iya. Jadi cocok for mo batanam di rumah, di sekitar-sekitar halaman. Oh, kita mo, boleh, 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 bagus itu. Kong depe itu kok sama dengan kalau dia babunga dang, iya, itu, Yelin. Dia sama dengan model-model sakura. Gaga skali depe. Ada warna-warni, ada merah muda, kuning. Oh, asoka. Asoka. Eh, bukan, tatambuya Apa ya? Itu bukan. Tatambuya apa ya itu ya? Itu nanti kalau, oh, kalau nanti dia so babunga, kalau so babunga itu ada di muka kantin. Nanti torang lia sama-sama, Kang. Iya. Ah, itu Om Icat ada tanam itu. Nah, itu no dia tatambuya itu. Nah, itu depe akar kata akar tunggal. Jadi bagus for mo batanam di jalang maupun di rumah. Iya, memang katu kalau tumbuh-tumbuhan, tanaman itu memang apa ya, beking torang jadi kerasa senang, sejuk, dan apalagi halaman rumah kan bagus. Apalagi kong so ada dego-dego sadiki. Nah, aduh. So ada dego-dego sadiki di situ. Sore-sore pi minum kopi, pisang goreng, dudu-dudu bacarita, bakarlota. Aduh, aduh, tambah panjang tu cerita. Aduh, kong tu depe angin, oh. Iyo, sepoi-sepoi. Mama ho. Sekarang so nyanda mo dapa tu bagitu, kecuali ana pigi di apa, Yelin, pigi di Jambatan Soekarno sana. Dudu-dudu, kalau orang pante bilang di daseng. Di daseng. Pi dudu-dudu di sana cari-cari angin. Oh, memang. Tu di bawa pohong nusu dang. Ketapang. Ketapang, ya. Duduk di situ, Kang, sejuk-sejuk. Jadi ya, jadi pendengar, kita musti jaga translate pa Yelin ini dia. Iya. Soalnya Banyak bahasa-bahasa baru, kata-kata baru. Soalnya ada bahasa-bahasa yang dia nyanda mangarti. Ya. Kalau rupa torang, Kang, depe bahasa Indonesia itu pohong nusu itu ketapang. Ketapang, pohong nusu. Ih, pohong nusu itu kalau depe buah so, depe buah boleh makang. Oh, boleh itu? Ih, boleh. Oh, bagaimana dang tu depe rasa dang? Oh, sama dengan kanari. Ah, oh. Ih, sama dengan kanari. Kan depe buah itu kan agak, dia rupa ba lonjong telur bagitu toh. Nah, itu torang kong so dudu-dudu di pinggir pante, kong dia so ada yang so tua, so kring, torang so mo toki. Sama, itu sama dengan kanari kwa. Yang so mo toki, kong musti sadia apa? Sadia faneti. Apa tu faneti? Faneti. Ini Peniti, kayak peniti. Ah, peniti. Oh, peniti, peniti. Peniti. Oh, iya. Bahasa baru lagi ini ya. Faneti, kalau orang Manado bilang faneti, peniti. Oh, peniti. Kang, ah. Peniti. Faneti. Aduh. Jadi depe buah itu kan depe buah kecil sekali di dalam, depe isi dang, depe isi itu kecil di dalam. Kalau mo apa, tumbu talalu kuat, dia mo ancor. Nah, jadi memang musti ada, supaya dia tabala Dengan hati, Kang. Dengan pukul hati, dengan perasaan, Kang. Kong kumpul yang bayangkan pe kacili sekali itu kong torang kumpul pe banyak, misalnya ada 10 biji. Nah, 10 biji itu nyanda mo ada isi samua, lain kali so apa, ada yang busu. Iyo, ada yang busu. Itu no kurang ambe dengan faneti itu no dia kase kaluar. Aduh, enak. Dapat Aduh, ini nanti kita mau coba. Sama dengan Nael. Coba. Jadi jangan, jangan lia tu buah-buah ketapang itu, ah, itu nyanda bermanfaat, boleh makang, boleh. Oke. Ini informasi penting juga nih. Karena kita sering dapat itu buah-buah ketapang, cuman kita pikir, oh, nggak bisa dimakan. Ternyata boleh, Kang. Oke, nanti dicoba. Sedangkan buah tome-tome boleh. Apa itu tome-tome? Ah, ini le. Banyak tanya kita, Kang. Nah, itu lantaran apa? Dulu, dulu kan belum pembangunan, pembangunan semaju sekarang. Jadi itu pohong-pohong itu buah-buah hutan, buah-buah hutan itu yang torang sekarang nyanda kenal itu torang tahu. Torang tahu dulu itu buah tome-tome kan itu cuman dia apa ya, dia bertumbuh liar, kan, begitu. Oh, iya. Tapi tetap torang boleh makang gitu. Ada yang tu pohong apa le? Pohong satu itu dia depe, aduh, apa so kwa, ta so lupa, ada di sini, nanti sabantar mau dapat ingat kita mo cumu itu dia. Enak sekali itu kalau dia sama dengan model anggur mar depe pohong itu besar, depe pohong itu besar. Dia sama dengan anggur depe model mar dia kok kayak batinta bagitu. Bawarna ungu. Bawarna ungu. Asam? Enak. Asam itu enak, manis. Asam manis, asam asin kong dia makan deng garam. Aduh. Aduh. Eh, ta so dapa ingat le, tu sadap sekali itu memang. Nah, itu karena sekarang itu hutan so dapa Bermanfaat. sayang, so nyanda ada itu apa Langka, kang, pohon-pohon tu sekarang, buah-buah begitu itu. Iyo, so langka. Nah, jadi anak-anak sekarang, generasi sekarang itu so ndak tahu apa depe nama. Apa le ini Dora bilang tome-tome ini? Iyo to, apa le Dora bilang ini nusu? Padahal itu nusu itu ketapang. Toh belum apa, aduh, apa so, Kak, kita pernah lihat di Minahasa itu pohon itu, di Minahasa Selatan, di Amurang, di Amurang sana. Talia masih ada itu. Tu buah itu, buah pohon. Itu, oh, oke, pohon. Ya, pasti memang banyak sekali, kang, torang-torang perlu juga pengetahuan banyak gitu. Karena memang tanaman-tanaman yang rupa-rupa dulu, zaman-zaman dulu itu banyak yang nyanda ada, kang. Langka. So langka, so nyanda ada sekarang, iyo. Torang mo lia so nyanda. Aduh, kita dulu basisir kong tahu, Yelin. Yang ada masih cantik kwa itu. Biar. Tenang jo. Nya kantara kwa. Jadi, kang, torang ini, torang pe topik ini hari, torang pe hutan So dapa sayang. Kang, yang mau ba WA, mau apa, bakomentar, kase masukan, boleh di WA, di YouTube RRI Manado, di Facebook, ya, kang, SMS boleh. Kalau di WA deng SMS boleh di 082195835080. Iya, tapi jangan bertanya nih, karena kalau ini sesi cuman kasih opini, dang. Nanti kalau bertanya nanti pas waktu ada narasumber. Oh, depe acara di Sulut Bicara, kang. Betul, betul. Kalau mo batanya, batanya pa Dora jo. Iya. Tentang apa suatu pohong nusu, itu Dora boleh mo dapa jawab. Kasih tu clue-clue, kang. Iya, dang. Torang mo, bagaimana torang pe yang di sebelah mo? Ah, oke. Torang mo lia dulu, apa ada yang mo lewat sini, pohong nusu mo lewat so ini. Oke. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Kini semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Empat daerah pertahanan dari Yordania. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepas ke tengah, masuk! Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan kopi udah banyak. Ini gimana? Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Tapi, Devi, enak banget, jangan. Kita mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Balik lagi. Torang bale ulang. Ah, di acara Baober hari ini. Kau masih topik yang sama. Torang pe hutan so dapa sayang. So dapa sayang. Ah, mo yang pemirsa pendengar mo ba komen-komen tentang torang pe topik ini hari, mari jo. Silakan. Ah, torang so buka sesi for ba chatting-chatting. Chatting-chatting. Kita mau, torang mau baca. Ya, kita mau baca ini mungkin WhatsApp dulu, kang. Ini, kang, Ta Dora. Oke, ini dari Ibu siapa ini? Oh, lain, kang, ini. Masalah mimbar tadi ini. Oke. Oke, ini ada, oke, selamat pagi, tim Baober yang multikultural di pagi ini. Rame sekali karena Tante Dora jadi dua kali kerja. Tapi ndak apa-apa, karena kita, hobi, hobi, hobi. Da baca, jaga bacarita pake dua bahasa atau lebih bisa mencegah penyakit demensia atau Alzheimer. By the way, katanya soal pohon nusu, pasti langsung mau dapat tahu generasi apa. Kalau bukan Gen X, milenial, atau Gen Z, bahkan juga lebih tua dari tiga generasi yang kita bilang. Kalau di Talaud masih banyak pohon nusu, tapi anak-anak so, apa ini? So dia tahu, kan? Anak-anak so nda bacari deng makan itu nusu. So nda sama dengan 20 atau 25 tahun lalu. Makasih so baca nih, dari Iren di Talaud. Oke, terima kasih. Terima kasih, Iren. Talaud. Aduh, kalau di Talaud itu memang kita bikin rindu sekali. Talaud, apa kalau yang Talaud? Apa, apa tuh? Depe pante. Ih. De pe, iyo, pante pe fasung-fasung. De pe, aduh, pante. Kita rindu di Talaut itu de pe apa? De pe pante, de pe masyarakat, deng de pe apa, banyak de pe pohong-pohong, dan de pe pohong nusu. Kayak di pelabuhan jo, baru di pelabuhan di Melonguane itu so pasir putih. Oh, iya, keren. Ya, iyo, pasti de pe pante, kang, iyo, yang bikin rindu. Kong 02, 03 nyanda ada rindu. Nyanda ada 01, 02, 05. Oke. Ada lagi ini. Katanya selamat pagi. Pagi. Itu buah pe nama jambulang. Oh, jambolang. Iyo. Jambolang. Jambolan. Iyo. Itu yang kita ada bilang dang tuh sama deng anggur. Tome-tome. Ada. Sama juga deng tome-tome, anggur, kata. Iyo, tome-tome laeng. Itu jambolan. Aduh, tuh jambolan tuh dia sadap sekali. Itu no, da bilang ta da lia di Minahasa Selatan itu masih ada de pe pohong itu dia. Mungkin. Torang ini de pe bahasa, kang, mungkin yang beda. Mungkin kita tahu nih buah ini, tapi de pe nama. Oh, kalau di de pe daerah. Coba abis ini, abis ini ko Yelin cari Google, apa so ini jambolan ini dia. Iya. Oke, katanya di sini jambulang ada juga tome-tome. Jambulang beda dengan tome-tome. Beda. Oke, beda. Terima kasih. Oh, berarti satu umur deng sapa itu? Nintau, Nina kasih nama ini. Satu umur berarti deng Dora. Kalau dia tahu tuh jambolan itu. Nah, itu dia. Kan. Selamat pagi Tanta Dora deng Kak Yelin, cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Tentang topik, masyarakat adalah apa ini? Garda terdepan dalam pelestarian hutan. Tanpa kesadaran dan partisipasi warga sekitar hutan, kang, de pe itu nyanda mo berjalan bagus. Oke. Oke. Itu di YouTube, kang? Ini di YouTube. Oke, sekarang ini ada di WhatsApp lagi. Selamat pagi Tanta Dora deng Tanta Selin. Pagi. Oh, kok Selin, Yelin? Oh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Cuma mau bilang toh, tuh pohon ada lupa tadi. Dia pe nama pohon bombongan, dari Mama Tenggo. Oke, terima kasih, Mama. Nah, lain lagi toh. Iyo, kang. Jadi bombongan. Berbagai, jadi ada jambolan. Kalau Dora tahu itu jambolan, no. Iyo. De pe, aduh, oh, tenta so nintau mo cari di mana itu buah itu dia. Langka, kang, sekarang, kang. Pe jauh mo cari di Minahasa Selatan sana. Oke. Jadi memang katu itu torang pe, apalagi ada kebakaran tahun berapa ya itu, di Gunung Klabat itu ada kebakaran hutan, kang. Oh, iyo, pernah itu ada terjadi kebakaran. Tanya Pak Wela kwa. Kalau, aduh, so lama sekali, sekitaran di 2011, 2000, masih di pemberitaan kwa itu dia, no, 2017. Sekitar situ, 2015, 16 itu, iya, pernah terjadi kebakaran hutan di Gunung Klabat. Klabat. Oh. Gunung Klabat. Mar mudah-mudahan katu so bertumbuh ulang. Iyo, nah, iyo. Atau masyarakat, pemerintah setempat kan, biasa kan dorang jaga mendaki atau apa kan, ada pemeliharaan atau penghijauan ulang kembali kan dari kebakaran hutan. Iya, betul, betul. Itu dorang ada dari pemerintah setempat ada mo bikin ada penghijauan ulang. No, kalau dari 2015 berarti sekarang so sekitar 10 tahun kan, so 10 tahun. Nah, berarti so lumayan basar de pe pohon itu. Iya. Kalau ada bikin penghijauan ulang waktu ada, betul, betul, kebakaran hutan. Kalau kita biasanya, Tante Dora, kalau pembukaan lahan memang torang perlu ada pembangunan baru. Mungkin kan ada ini toh, istilahnya kota dibeking lebih bagus. Iya. Tapi harus ada izin. Ada orang yang istilahnya buka lahan mar dengan sistem sembarang dang. Iyo, sembarang deng tu babakar dang. Babakar kan? Aduh, ya, itu no. Dia mo buka lahan. Itu no yang rasa sayang. Artinya mo cari capat kwa itu de pe nama kan, mo cari capat jadi dia bakar jo. Iya, betul, betul. Jang nintau ini kebakaran, kalau dia tabakar kong ta trus-trus. Iyo. Nah, belum itu de pe rumpu-rumpu kalau angin bawa. Aduh, aduh. Nah, merembet itu ke mana-mana. Boleh merembet ke, dia boleh maraya, iya, boleh maraya ka sana kan. Biasanya dia bakar cuman mungkin di setengah meter atau di 1 meter dia mo bakar, so jadi 10 meter. Jadi itu berapa hektar nanti? Iyo. Jadi apa, berakibat ke banyak-banyak tempat lagi gitu. Jadi kan tuh kalau mo buka lahan musti dia taruh kira le kang tuh yang bagitu. Kalaupun mau babakar, jaga kwa. Itu de pe api bagaimana dang? Oh, sama deng kita. Kita kalau babakar rumpu, apalagi kalau baangin-baangin bagitu, kita tako. Kita tako. Paling tunggu-tunggu no dia kalau so batedo sadiki dang de pe angin, babakar. Kong kita mo babakar rumpu itu, kita musti tunggu, kita musti jaga. Dari orang pe rumah di sabla. Berarti dari orang pe rumah di sabla. Kalo dia tatrus di sabla, no, kong nyanda jaga, no, bingung, lebe bingung. Nah, betul. Jadi bukan cuma jaga haga-haga, lia-lia, kong ada aer. Kayak kalo kita jaga sadia aer satu ember. Waduh, iyo. Untuk jaga-jaga, kang. Iyo, untuk, no, siap siaga. Kalo katu dia so maraya, so lebe basar depe api, langsung so boleh simbur. Mo sirang, atau, ah, torang siram. Sirang pa depe pinggir-pinggir yang mana tuh supaya nyanda mo menjalar. Tapi biasanya, Tante Dora, kalau orang berpikir, ah, bakar itu lahan, kalau habis bakar itu, ada dang orang babilang, oh, pasti bakal subur itu tanah. Subur. Iyo, kan itu kata mau jadi akang depe pupuk, kan. Iyo, betul. Ta kira dorang bakar lahan itu, toh, serta so ba itu kan dorang bakar ikang. Jadi sekalian mau masak di situ. Orang pake bakar akang ikang maksudnya. Nah. Satu kali so kamu mau masak. Nah, itu, no. Yang pasti ini memang salah satu mindset pemikiran masyarakat, biasanya cari yang gampang, cari yang mudah. Kong kata kalau habis babakar pasti subur nih tanaman. Iyo. Nah, yang pasti ini, no, yang perlu torang perhatikan lagi. Nah, di sini ada lagi yang sudah bergabung nih, Tante Dora. Dari France di kantor DPRD Kota Manado. Tabea, for Tabea. Tanta-tanta di acara Baober. Salam kenal nih, soalnya nyangku jaga dengar pa Om Utu deng Tanta Tin. Mana dang Om Utu? Oh, Om Utu ada tim doa, Om Utu pagi-pagi. Iya. Lagi sibuk, Om Utu. Tim IPHUT. Jadi Om Utu bilang, "Eh, Dora, kita nyanda mo dapa datang ya." Oh, nanti besok Utu dia bawa kukis pa kita. Jadi ini Dora langsung bawa nih Jack ke sini. Iya, makanya ada bawa kemari pa Jack. Oke, ada lagi? Belum ada pa kita sih. Oke. Sekarang ini ada lagi, selamat pagi, Baober. Pagi. Dari Jori di Kembuan. Nah, boleh toh di luar topik? Boleh. Soal talut kata, soal talut kwa di Desa Kembuan yang ada patah rusak karena kegagalan konstruksi, belum 6 bulan proyek amper makan korban tertimbun. Mohon Bupati Minahasa lewat dinas terkait lia akang. Soalnya tanah so rusak, mo longsor. Kalau nda beking ulang, anak-anak mo cilaka kalau bermain di situ. Lia akang kwa, makasih. Oke, terima kasih Jori di Kembuan. Makasih. Hari ini yang sudah bergabung ya. Terus ada lagi, pagi Tante Dora. Pagi. Dan Bu Yelin, pagi juga. Cuaca di sini cerah, seceria Baober. Berbicara soal hutan, Ayo. Banyak hutan yang so nda rimbun, banyak penebangan pohon, hutan sudah dijadikan lahan perumahan. Sehingga ketika hutan banjir di mana-mana karena so kurang tu pohon. Sedangkan pohon itu tempat menyerap air dan bahkan ada pohon yang baru-baru viral, pohon so ratusan tahun so ditebang. Kecuali pohon-pohon di pinggir-pinggir jalan, kalau so rapuh dan so rimbun, so boleh tebang dan diganti pohon kecil. Iyo. Karena ketika hujan angin bisa membahayakan pengendara yang lewat. Jadi so musti dirawat pohon itu. Jangan cuma tanam dan dibiarkan. Dan buat masyarakat Sulut, jangan menebang pohon di hutan sembarangan. Pohon akasia bagus ditanam di hutan karena pohon ini bisa dijadikan bahan kertas untuk buat undangan, piagam, dan buat perabotan rumah tangga. Banyak depe manfaat berarti. Iyo, makasih dari Ibu Grace di Langoan. Makasih, Bu Grace. Oke. Oh, ini dia ada kasih foto lagi ini. Ini tuh buah jambolan kata. Ah, so lia, so lia. Hampir sama dengan buah markisa. Iya, kang. Aduh, rupa sedap, kang. Iya. Depe foto, kang. Aduh, aduh. Jambolan. Oh, satu umur berarti deng Dora, kang. Terima kasih Ibu Grace di Langoan. Nah, itu no yang bagus itu yang ditanam-tanam pohon dan yang depe bibit yang bagus itu tatembuya itu. Iyo. Yang sama di muka kantin. Nah, karena depe akar kata itu, depe akar tunggal. Nah, itu dan memang kita ada lihat so banyak yang dorang, apa, pemerintah dang tanam-tanam di jalan itu pe so banyak. Dan kita ada lihat tuh pas depe babunga ada yang warna kuning, merah bunga, bagus, aduh, cantik. Kang. Kayaknya kalau kita minta bibit boleh, kang? Atau kita angkut jo dari depan? Boleh, boleh. Boleh. Boleh, ada di apa, di kehutanan sana kalau mau minta bibit, ada yang tu muka Kima dang. Ah, di situ. Oh, boleh, kang? Di situ, iyo. Oke. Frei di situ, frei. Tapi harus minta izin dulu, kang. Oh, iya, no. Jangan bawa ambe, papancuri nanti. Oke, sekarang ini ada lagi. Selamat pagi, Baober, Tante Dora dan Jelin. Pagi. Bicara topik torang pe hutan so dapa sayang. Masyarakat manfaatkan kesempatan, kemudian pemerintah, dinas kehutanan tutup mata, sehingga nanti so terjadi bencana baru jadi perhatian. Kemudian cari kambing hitam, aturan jelas, tapi penegak hukum anggap biasa aja. Jadi sampai kapanpun torang wariskan bencana kepada anak cucu. Dari Pak Sagai di Kota Bitung. Oke, terima kasih, Pak Sagai. Terima kasih. Nah. Aduh, memang kalau bicara tentang hutan, kwa, ini memang kalau ndak dijaga dari mulai sekarang, itu memang deng Kasihan, dang. Berdampak pa torang pe anak cucu berikutnya atau generasi-generasi selanjutnya. Betul. Ini ada dari Nona Yulita Rompas dari Tondano. Apapun akan sulit berhasil. Mari kita sebagai warga, kita menjaga lingkungan, kata. Oke, terima kasih, Tante Nona. Oke. Dari, aduh, kacili skali tapi tulisan ini. Hardelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi. Tanta Dor, Ta Yelin, cetar membahana. Bicara topik hutan, harus dijaga kelestariannya. Jangan dirusak. Oh. Babersin. Iya, itu tandanya setuju. Nanti kata mau jadi banjir. Terima kasih. Oke, terima kasih sudah bergabung. Kong, ini ada lagi. Kita bersin-bersin, Dora. Oke, ini ada lagi nih, kata, selamat pagi, Ba Ober, dari Jori, dari Jori di Kembuan. Boleh toh di luar topik? Boleh. Soal talut kwa di Desa Kembuan yang ada patah rusak karena kegagalan koneksi belum 6 bulan proyek antar makan tadi, Kang. Oh, dua kali ini, Kang. Oke, ini ada lagi, oh, dikirim dua kali ini. Ada lagi kata, "Selamat pagi, Ba Ober," dari Oh, dia bale ulang, dia bale ulang. Dari Doski di Tombolu. Katanya di sini mengingatkan kwa Pa Bupati deng Ibu Bupati Minahasa, kase kurang tu kaluar-kaluar daerah, bawa tamang-tamang deng doi rakyat. Lebih bagus beli kayu, mo tanam di hutan, hutan Minahasa, atau bantu di banjir di Tondano yang masih susah. Dangka, apa nih? Danke banyak, Ba Ober. Oke, danke. Dia tulis dangka. Oke, itu tadi ya yang sudah bergabung. Memang katu, kalau hutan ini memang banyak sekali tuh depe manfaat. Selain itu juga, Ta Dora, bisa apa ya, menghambat yang namanya terjadinya banjir. Iya, itu yang penting. Karena katu, itu pohon itu salah satu dia batahan kwa, Kang. Betul. Apa, meresap, peresapan, aduh, peresapan, itu no. Peresapan air. Jadi memang musti dijaga bae-bae, musti dilestarikan bae-bae. Apalagi sekarang ini pemerintah ada gencar-gencarnya untuk melindungi hutan, menjaga, mo kase lestari ulang dang, mo kase bagus ulang, mo tata ulang. Betul. Biasanya kan, kalau ada, coba kwa bagus kan, setiap ini usul, ini usul, ini usul, usul, usul. Kalau misalnya ada ulang tahun dari provinsi atau Kota Manado, kabupaten, atau instansi-instansi, perusahaan-perusahaan atau swasta-swasta, Kang. Kalau ada dorang, boleh kwa dorang mo beking program ini penghijauan, Kang. Iya, betul, betul. Penghijauan, penghijauan, mo tanam pohon. Nah, itu kan salah satu juga membantu melindungi, melestarikan torang pe hutan yang memang ini so gundul dang. Betul. So amper so kosong sama skali dang. Bukang katu mo bilang apa, Kang. Artinya dengan torang ada program penghijauan, berapa torang tanam 100 bibit. Nah, berarti torang cari ada lokasi-lokasi, torang lokasi-lokasi yang memang dari pemerintah yang tahu. Betul. Oh, lokasi-lokasi mana yang rawan banjir. Nah, yang rawan banjir itu yang dorang kasi mo tanam dang akang, mo ada penghijauan. Iya. Nah, itu hari torang, kalau waktu tu bulan Agustus, RRI ada bekeng penanaman mangrove. Penanaman mangrove. Itu kan for pante, Kang. Iya, betul. Itu le menahan katu supaya itu air nyanda mo talalu, kita kalau pante, kita kurang mangarti. Itu mangrove. Yang depe yang pasti juga, itu laut itu kalau tanpa mangrove juga itu akan bahaya. Iya. Mungkin dia itu mangrove itu menahan sesuatu, misal air laut yang mungkin depe air pasang, air pasang, iya, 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 atau depe ombak, atau itu tsunami. Nah, kalau katu mangrove-nya nyanda ada depe manfaat, tentunya nyanda akan dilestarikan, Kang. Tentunya dengan adanya mangrove ini juga, Tanta Dora, juga bisa, apa ya, habitat, apa, hewan-hewan di laut, di air pun bisa, apa ya, lebih terkondisi bagus lah dorang pe kehidupan dang. Hele kan tu hutan. Hutan itu memang bermanfaat for torang, bermanfaat juga deng, apa ya, bermanfaat for Makhluk hidup tuh makhluk hidup lainnya yang hidup di dalam hutan. Nah. Bayangkan kalau hutan gundul, mau ke mana tuh semua, banyak tuh hewan-hewan langka yang hilang tuh. Kayak tuh lalu, kayak kita. Terus kan kalau dia masuk di rumah, yo, nah, dia mau cari makanan, dia mau cari di rumah. Makanan di hutan so nyanda ada. Nggak. Ah, dia cari, dia masuk ke pemukiman masyarakat di situ toh. Iyo. Permisi, permisi, boleh mau minta makan. Nggak mungkin, Kang. Jadi pekerjaan artinya membahayakan juga, Kang. Iya, betul. Misalnya di apa, monyet-monyet kage dia so masuk di rumah, di masuk pemukiman. Iya. Cuma mau cari apa? Makanan. Karena apa? Dorang di hutan itu so nyanda tersedia dorang pe makanan. Betul. Jadi akhirnya punahlah dorang gitu kan. Itu yang kasihan sekali karena ini berdampak juga dengan makhluk-makhluk hidup lainnya, hewan-hewan, binatang yang ada di hutan. Iya. Bukan cuma. Berdampak pa manusia, orang manusia, manusia, kan. Yang hewan-hewan juga berdampak besar sekali. Betul. Iya, kage ada coy di Kalimantan juga lah. Kalimantan apa kan gajah keluar, apa, harimau, orang utan keluar, orang utan. Karena apa? Dorang itu apa, cari dorang pe makanan. Iya. Dorang so nda nyaman di hutan itu, Kang, dorang pe tempat tinggal. Betul, betul. Karena sudah nyaman-nyaman, eh, manusia, maksudnya dang kalau ada manusia yang tidak bertanggung jawab, yang serakah lah istilahnya, kong ambil tuh abis-abis tuh pohon-pohon. Pohon-pohon. Kong dorang mau tinggal di mana? Itu. Nah, kong tuh depe makanan dorang kalau gundul dorang bakar lagi tuh utang. Itu kayaknya dorang lari, lari ke mana? Bingung. Akhirnya ke apa, serta lari ke tempat masyarakat, tempat torang pe pemukiman, dorang torang buru. Ya, piara. Dipiara. Piara. Kong ada juga dimakan. Makan. Aduh, nah, kasihan. Itu no, Kang. Jadi dorang so bingung ini, dorang so bingung. Iya. So bakar-bakar, so potong-potong itu pohon. Iya. Dorang bingung. Lari-lari, dorang lari ke sana, dorang dusu potong ke sana. Iya. Nah, akhirnya bingung dorang mau lari ke mana? No, dorang lari ke rumah. Nah, itu toh, dia. Cari itu. Betul, betul. Aduh, kita kote so banya apa. Ada lagi? Ada bacarita. Dari Suselo. Selamat pagi Tanta Dora dan Tanta Yelin. Ini di luar topik. Kita penggemar Baober mau tanya kok, kang, bagaimana caranya mau maso di WA juga simpan nomor tapi hanya keluar diundang, dari Suselo. Ah. Kalau di WA tadi, kang, Dora ada baca di 0821 9 0821 9 583 5080. Kalau mau simpang, simpang jadi kontak, cari, kang, cari handphone itu bikin kontak baru, tulis Pro 1, Pro 1 RRI Manado. Nah, nanti dia itu mau, kan dia bilang kata mau undang. Hah? Dia, undang? Iyo, pakai undangan kata, kan ada di WA. Kalau pakai undangan itu grup itu. Hati-hati cek lagi. Ah, coba, coba. Jangan, jangan langsung simpang di WA. Kontak dulu yang apa, coba dibikin kontak biasa dulu, kang. Nah, ini dari Frankfurt. Wow. Pagi Baober, maaf di luar tema. Apa Baober so berhenti tayang? Mohon info yang clear, jelas, agar tidak simpang siur untuk pendengar. Ini masih ada. Iya, masih ada. Tetap mengudara. Ini masih ada, ada di YouTube. Dan ini chattingan di YouTube berarti ada. Kong ini dengar juga tu pasti semua mo lia ni. Iya. Halo, Baober masih ada. Masih ada sayang, masih ada. Oke, sekarang ada lagi, selamat pagi Tante Dora. Pagi. Salam dari Bitung cerah, bumi sudah banyak bencana. Baru hujan sedikit so banjir. Oma dengar-dengar selalu banjir. Mari torang batanam pohong, rawat, dari Oma Wehelmina. Wehelmina di Bitung, Sumampau, kang. Sumampau. Salom. Oke, terima kasih. Oma Wehelmina Sumampau di Bitung. Oh, pasti pa Oma pe rumah ini ada pohong rambutan ini dia, kang. Oh, banyak. Oh, iya. Biasanya kalau di kampung-kampung banyak sekali tu buah-buah, toh. Biasanya ada. Oke, dan Masih ada le, pa Yelin? Ini ada masih mengetik ini. Oke. Lama-lama ni so habis tu cerita, kong masih mengetik. Mar, sabantar kote kita mau kasih ingat pa Yelin. Sabantar torang masih ada Bintang Radio. Oh, iyo, iyo, kang. Iya, kang, betul, betul. Betul. So depe semifinal so, kang. Ini per Korwil, kang. Iyo, per Korwil 5. Manado, Gorontalo, Tahuna. Sabantar jam 1. Waduh. Sabantar jam 1 siang. Keren-keren. Jadi jangan lupa, torang pe acara Bintang Radio ini juga disponsori atau didukung oleh air mineral HZO dengan PT Rembaka atau La Tulip. Oke, air mineral, the refreshing water. Oke, tentu untuk semua pendengar, jangan lupa nanti setelah ini ada Oh, nanti ada Sulut Bicara, kan? Iyo, nah, yang mau batanya-batanya mengenai hutan, bagaimana mau kasih pendapat, masukan, dan lain sebagainya, kang, ada di Sulut Bicara. Sulut Bicara ini hari depe topik hutan di Minut semakin kritis. Betul. Nah, di sini ada depe narasumber dari Ibu Joan, ya, Joan Teli Dotulong, SIP, selaku pejabat hukum tua Desa Klabat. Terus juga ada Bapak Rosman Mantu, selaku Kepala Seksi Wilayah 3 Manado, Balai Gakkum Kehutanan Wilayah Sulawesi. Deng torang pe host yang cetar membahana, Steve Kolibu. Oh, aduh, memang dia. Jangan mau tanya deng torang pe host ini. Depe jam terbang, weh, so tinggi sekali. Oke, yang pasti nanti bisa bergabung di acara Sulut Bicara nanti bersama deng tu narasumber. Bisa tanya-tanya juga di 0821 9583 5080. Kang, mau kasih ingat ulang sebelum torang dua, yang torang dua tu mau pigi, kang. Masih ada di situ, kang, itu ada mengetik tadi, dang. Ini katanya, "Good morning, Baober," katanya. Boleh batanya, Pak Bupati Minahasa pakai gelar Doktor HC sapa yang kase, kang, kata. Ah, cuma itu. Ada-ada le. Bertanya aja langsung kepada yang bersangkutan. Kang, torang semua berpisah dulu, kang, yang torang so mau pigi, Yelin. Iyo. Nanti besok torang mau baku dapa ulang. Kong jangan lupa, sabantar ada Bintang Radio jam 1 di lantai 2 RRI. Kang, jangan lupa itu peserta musti, di Studio 3 ka, musti, atau di mana? Sehat-sehat. Kalau apa, minum HZO, ba makeup dengan La Tulip, fasung. Aduh, waduh, fasung. Fasung. Jadi, kang, pendengar, pemirsa, sampai di sini dulu Yelin deng Dora, kang, minta maaf kalau ada salah-salah kata, sampai torang mau baku dapa ulang besok. Makase, dadah. Dadah.